ننا دا کاروان راہی روان ءِ۔ واہ، واہ جی۔ ننا دا کاروان راہی روان ءِ، ہتین مونا اول تینا زبان ءِ۔ واہ جی واہ، بھاز جوان، ہتین مونا۔ اول تینا زبان ءِ۔ ننا دا کاروان راہی روان ءِ، ہتین مونا اول تینا زبان ءِ۔ ہنوئی ءِ ننے رند اٹ دوی نا۔ واہ جی، واہ جی۔ ہنوئی ءِ ننے رند اٹ دوی نا، سہوئی اف ننے کس نا شغان ءِ۔ واہ جی واہ، بے شک، واہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ای اٹ اسلم شاکر، نا موننگ اٹی ارے گدانے براہوئی ءِ۔ ناظرین، اینو نن تو گدانے براہوئی ٹی جھالاوان ادبی کچاری نا اسہ سینئر ءُ ممبر اس ظہور صاحب موجود ءِ۔ تو ظہور صاحب ءِ نن تینا گدان اٹی بخیر اٹ پانہ اور کنا است خواہک کہ نن ظہور صاحب آن اسہ ارا شعر اس بنن۔ تو کل آن مست نن ظہور صاحب آ ہرفن کہ بھائی نے دا شاعری نا شوق ہراکان تما اور اٹ وخت آن مننگ ٹی۔ ظہور جان، مچے حال احوال کروس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر، جھالاوان ادبی کچاری ٹی نن تقریباً 2022 نا اسٹارٹنگ آ بسن جھالاوان ادبی کچاری ٹی۔ دن تو مالو شوق اس نے شعر لکھنگ نا۔ ولے اینو پگہ ہندن پوسکنو زمانہ سے کہ ہر گڑا نا اسہ مقصد اس مریک، بایدے ہمو کاریم اسہ مقصد اسکان مریک۔ مقصد اسکان، جی، بالکل۔ ایہن تو ہر گڑا ءِ کیسہ لیکن بغیر مقصد مس تو کاریم نا مفک۔ جی، جی۔ ننا کوشش ہندا مریک کہ نن اسہ مقصد اس جوڑ کین، ہمو مقصد نا زیہا کاریم کین۔ بالکل۔ تو براہوئی زبان ننا اسہ بھاز بھلو زبان اسے، بھاز بھلو پہچان اسے دانا۔ تو ہندن ننا گڑاس شاعری اس مالو نا، تو گڑاس نن جھالاوان ادبی کچاری نا ممبر آتتو ننا رابطہ مسک۔ او ننے پاریر کہ جھالاوان ادبی کچاری والا تا گڑاس سینئر ءُ سنگت اسرہ۔ او پاریر ننے کہ شاعری تو ہر وڑ اٹ مریک، بالکل۔ لیکن زبان کہ ہمو ٹائم بندغ شاعری کیک کہ اونا اسہ گڑاس برابر مرے۔ جی، جی، بالکل۔ اسہ حد اسکا مرے کہ پین جاگہ اس اگہ کسس نا شعر اس خوانے تو تنقید محسوس مفتہ کہ یار دا فلانی نا شعر ءِ، داٹی بھاز انیس بیس ارے۔ تو ننا گڑاس سینئر سنگت آک اسر جھالاوان ادبی کچاری ٹی، بلکہ بھاز او گڑاسے نا پن ءِ ہلیو، خلیل تابان صاحب او سلام شاکر صاحب، نن تو بھاز کمک کریر، ننا حوصلہ افزائی کریر، ننے وزن نا زیہا ایسر، ننے شعر لکھنگ ءِ ہیل تسر۔ تو ای پاوہ نن کہ بھاز بھلو اسو ہمت اس کریر، ننے تینا زبان نا خدمت ءِ کریر اور ننا ہم حوصلہ افزائی کریر، نن ہم کوشش کرین کہ تینا زبان کہ اسہ جوانو کڑدار اس ادا۔ بھاز جوانو گڑاسے ظہور جان، ہیت آن ہیت پیش تمک۔ اندن کن ہیت کرسا پاریسہ کہ بھئی جھالاوان ادبی کچاری مطلب ننا کہ ارے ہرا نما تنظیم ءِ او ماشاءاللہ ای خننگ ٹی اٹ، خضدار نا زمین ایہن بھی مردم خیزو زمین اسے، داکان جوانو جوانو ٹیلنٹ پیش تنگانے، گلوکار نا شکل ٹی ہُرس، شاعر نا شکل ٹی ہُرس، اداکار نا شکل ٹی ہُرس، میکینیکل ٹی ہُرس یا کسی بھی دنیا نا مطلب شعبہ سے ٹی ہُرس، جوانو لائقو لائقو داکا کہ ارے فرض کر ڈاکٹر آتے ٹی ہُرس، انجینئر آتے ٹی ہُرس، جوانو لائقو بندغ پیش تنگانے۔ تو ہندن ہیت کرسا نی پاریسہ کہ وزن، اندا وزن انت ءِ پارہ؟ وزن نا زیہا گڑاس مچے ننے پہہ کروس۔ سر، دن تو نن خاصو بھاز بھلو استاد افن، لیکن ننا ہراڑے اسکان گڑاس چاہنداری ءِ، نن ہمو گڑا ءِ نما مونا پیش کرون۔ جی، جی، ہمو بھاز ءِ۔ وزن اٹی سر دہن مریک کہ اسہ شاعری تو بھاز لکھنگ کیسہ، لیکن اسہ گڑا نا اسہ حد اس جوڑ مریک، او ہمو حد اٹی تینا رہینگک، اونا وزن برابر مریک تو پاننگ آ ہم نے مزہ تے ایتک اور کس اس نا شعر ءِ بنے ہم اودے مزہ ایتک۔ وزن نا مقصد دادے، بقایا وزن مطلب دادے کہ وزن ہمو گڑا ءِ پارہ کہ نی ہرا شعر آتے لکھسہ تو اودے اول آن ہرستا شیف اسکان، مطلب اونا لوز آک اسٹ ایلو آن زیادہ کم مفس، برابر اسہ برابری نا حساب آ برے۔ جی، بھاز جوانو گڑاسے، مونی بھی انشاءاللہ حال احوال کرسا کرون۔ کنا خیال پین ناظرین آک بھی منتظر مرور اور ٹائم بھی اینو پگہ ہر بندغ تو کم ءِ۔ جی۔ کل آن مست نن نے آ خواست کینہ نی اسہ جوانو ننے اسہ ہنینو شعر اس بنفس۔ کل آن مست شاکر صاحب، اجازت ءِ کہ چورک ئس عرض ءِ۔ جی، بالکل۔ لکھانٹ کہ ننا دا کاروان راہی روان ءِ۔ واہ، واہ جی۔ ننا دا کاروان راہی روان ءِ، ہتین مونا اول تینا زبان ءِ۔ واہ جی واہ، بھاز جوان، ہتین مونا۔ اول تینا زبان ءِ۔ ننا دا کاروان راہی روان ءِ، ہتین مونا اول تینا زبان ءِ۔ ہنوئی ءِ ننے رند اٹ دوی نا۔ واہ جی، واہ جی۔ ہنوئی ءِ ننے رند اٹ دوی نا، سہوئی اف ننے کس نا شغانے۔ واہ جی واہ، واہ، بے شک، بھاز جوان، بھاز جوان۔ غزل اس ارشاد کرے ڈاکٹر صاحب۔ جی۔ لکھانٹ کہ کنا شانے اخس بڑزا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ کنا شانے اخس بڑزا براہوئی نا چناؤ ٹی، کنے پومر کرک واہ واہ براہوئی نا چناؤ ٹی۔ بھاز، بھاز۔ مونی لکھانٹ کہ اخس ہمت کرینٹ ای زرس غور اٹ کنے ہر نی۔ اخس ہمت کرینٹ ای زرس غور اٹ کنے ہر نی۔ واہ۔ قلم دوٹی کنا ہر جا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ بھاز، بھاز۔ مونی عرض کرینٹ کہ کنا قسمت ارے کنتو اگہ ہمت مرے کنٹی۔ کنا قسمت؟ کنا قسمت ارے کنتو اگہ ہمت مرے کنٹی۔ واہ، واہ جوان۔ کنا بولی ارے زیبا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ واہ جوان، واہ جوان۔ مون لکھانٹ کہ ثقافت نا نشانی تا مریو قربان براہوئی نا۔ ثقافت نا نشانی۔ ثقافت نا نشانی تا مریو قربان براہوئی نا۔ ارے دستار کنا بھلا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ واہ، واہ جوان، واہ جوان۔ مون لکھانٹ کہ سدا زندہ مرے بولی دعائے بس کنا ہندا۔ واہ۔ سدا زندہ مرے بولی دعائے بس کنا ہندا، کنا بولی کنا دنیا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ بھاز جوان۔ مخ طرز مریو گوری ظہور صابر پنا شاعر ادیب آتا۔ واہ جی واہ، ارشاد، ہندادے دوبارہ پار۔ مریو گوری ظہور صابر پنا شاعر ادیب آتا، غزل گنجے بنک داسا براہوئی نا چناؤ ٹی۔ بھاز جوان، بھاز جوان۔ ظہور جان، ماشاءاللہ نا شاعری سے بھاز ہنینو، بھاز خوبینو اور نا لفظ آتے ٹی کڑمبی ارے، دانا زی آ گڑاس نی ننے پاروس۔ ڈاکٹر صاحب، دا مطلب دا ہر اسٹ نا ذہن ءِ، اللہ پاک بندغ، ہمو بندغ کوشش ءِ کے کہ ای اسہ محنت اس کننگ ٹی اٹ، دا محنت ءِ کنا ضائع مف، کنے کس اس بنے یا کنے کس اس خنے تو ہندا سمجھے کہ دا ہم اسہ شاعر اسے۔ واہ، اصل ہندا ءِ، دن اصل۔ تو شاعر بھاز ءِ، دن تو ہر گڑا نا بھازی زیادہ ءِ، بالکل۔ لیکن کاریم نا ہرا گڑاس مریرہ او بھاز کم مریرہ۔ تو ننا کوشش ہندا مریک کہ اخسو ننا ہمت اسے، اخسو ننا کوشش سے تینا زبان نا خذمت ءِ کین۔ اور جوان طریقہ سے اٹ کین تاکہ کس اس خنے، ہندا پہہ مرے کہ واقعی دا اسہ زبان اس مونا دننگ نا کوشش ءِ۔ بھاز جوان سے، ظہور جان، ننا ناظرین آک نے ہننگ ٹی ءُ تو ماشاءاللہ نا شاعری نا ہیت آک ہچ پاننگ کپرہ، دافتا زی آ کہ بھاز اللہ پاک نے بھلو صلاحیت تسنے۔ تو ننا اگر فرض کر ورناک ہندا کنڈا بننگ خواہرہ، شاعری کننگ خواہرہ یا شوق تخرہ یا زبان کے خدمت کننگ، تو اوفتے کہ نی انت پیغام اس ایتسہ؟ سر کل آن مست بھاز جوانو ہیت اس کریس۔ دنے کہ اینو پگہ نا ہندنو ماحول اسے کہ بھاز ٹائم انا ہم کمی مریک، جی۔ تو مصروفیت آک زیادہ ءُ، انسان نا ہندا کوشش مرے کہ اگہ کس ءِ ضرورت مریک دا گڑا نا، ہندے کس اس تولے ہمو فیلڈ والا تو گڑا کوشش اونا ذہن جوڑ مریک یار۔ دا ہم شاید جوانو کاریم اس کننگ ٹی ءُ، ای ہم ہندافتو کوشش کیو، آہستہ آہستہ ہم گام مریو، دافتو کاریم کرسا ای ہم شروع کیو۔ لیکن ہروک بنوک آتے ای ہندا درخواست کیوہ کہ براہوئی اسہ بھاز بھلو زبان اسے، ننا بھاز بھلو پہچان اسے، لیکن نن تینے تینٹ ڈکانن۔ ننا اینو دے اسکان ہم ہندنو بھاز جوانو شاعر ارے، داسکان اوفتے معلوم اف کہ جھالاوان ٹی انت مننگ ءِ اور انت مروئی ءِ، مونی انت کروئی ءِ ننے۔ بالکل بے شک۔ اینو دے اسکان بھی اوفتے خبر اف، لیکن کنا جندے ہم معلوم ملتو، ننا ہندا جھالاوان نا گڑاس سنگت آک ننا حوصلہ افزائی کریر، ننے تینا تنظیم ٹی دریر۔ جھالاوان ادبی کچاری اسہ بھاز بھلو تنظیم اسے سر۔ ماشاءاللہ۔ تو اوٹی بھاز بھاز بھلو سینئر و سینئر و شاعر ارے۔ تو ای ہرا ٹائم اوڑے ہناٹ کنا بھاز بھلو حوصلہ افزائی مس، کنا بھلا سینئر آک کنا بھاز بھلو حوصلہ افزائی اس کریر۔ کنا است خواہس کہ ای اینو ہچ کتنو تینا زبان کے، داکا مونی ہم کنے بھاز کوشش کروئی ءِ۔ تو شرفدار آتے ای ہندا پاننگ خواہوہ کہ ننا زبان اسہ بھاز بھلو زبان اسے، کوشش کیر تینا زبان کے خذمت کیر، تینا زبان ءِ ٹائم ایتر۔ ٹائم واقعی ہر بندغ تو کم ءِ، لیکن ٹائم کشوئی تمک، دا ہندنو گڑاسے، دا اسہ ننا پہچان اسے۔ دا معمولی ءُ گڑاس اف کہ اگر نن دادے رد اٹ استا دین تو ننا استا کائک، لیکن ننا زبان ءِ بایدے نن اینو ای اٹ تو چار پین اتیو تین تو اوار تینا زبان ءِ مونا دیو۔ جھالاوان نا پن ءِ اور تینا زبان نا پن ءِ بھاز اسہ بھلو پہچان اس دانا جوڑ۔ بھاز شکریہ ظہور جان۔ ناظرین، دا اسکہ ظہور صابر صاحب۔ دا چینل ننا و نما کل ئنا چینل ءِ۔ کل آن مست ای نمے خواست کروٹ، اگر ننا چینل آ پوسکن اُرے تو دادے سبسکرائب کبو، لائک کبو اور شیئر کبو۔ تینا و کنا زبان ءِ مونی دننگ نا کوشش کبو۔ ہنداتون اوار ای نمے اجازت خواہوٹ۔ اللہ نما نگہبان۔